Aanii Nishnaabeg. Mii miinwaa zhiseg bangiishenh wii-mkwataagziyaang geniinwi zhanda wii-gkendmeg ezhwebak kina ngoji geniin paa-yaayaang zaagji. Geget niibna mzinhignan zhaabshkaamgadni Ottawa wedi enji-nmadbiwaad giwe waabshkiiyejig. Maanda dash MRP ezhnikaadeg, mii maanda wiya znagendmowin. Ji kang enjibaaying webnidwaad maage wiya da-nbo, kina sh gegoo debenjgaadeg wiinwaa wii-kidwaad wenesh ge-debnang kina gegoo. Queen mo nim nongo de me gegoo. Giinwi niwe eta ga-kidmi ezhwebak pii. Gaa go wedi Ottawa mzinhigan. Giishpin mnonmeg gegoo ene ke, giinwi niwe ga-kidmi ezhwebak enjibaaying. Gaa go ga-bzindwaasiinaa wedi nikeyaa ge. Miinwaash gda-binoojiinhminaanig, gii-bi-miigwen ni en sigish ko ke mukit marwe. Nmiigaadmi go, eshkam go, washme go ni-mshkoziimi miigaadyaang zhiwe. Wii go mkamgooying gda-binoojiinhminaanig. Jina ge ni miinwaa noomye ngii-mi-noondaami. Gegiinwaa ge go ga-mi-noondaanaawaa. Zhoonyaa gii-mkamgoomi. Gaa eta go giinwi enji-nokiing maanda Union ezhnikaadeg, ge go odi Toronto oodenaang, ge go odi bezhig Chiefs of Ontario ezhnikaadeg. Miinwaash Ottawa AFN ezhnikaadeg ge go odi. Kina go enchiying gii-mkamgoomi zhoonyaa. Miinwaash nbagosenmigoomi wii-bekaayaayaang. Gaa dash geniinwi nii-bekaayaasiimi. Nii-aabjitoomi ge maaba gdoogmaamnaa. Miinwaash gewii kina gimaag. Gbagosenminim dash gegiinwaa ji-mkwataagziyeg maage ji-zhibiigeyeg be kwe de ke go. Nii-aabjitoomi go, gaa go nii-bekaayaasiimi. Miinwaash geget kina wiya ezh-gshkozin, naasaab gdoogmaamnaa gaa-bi-kidod zhanda noomye. Kina wiya ezh-gshkozin. Aasnaa aangwaamzik gegiinwaa. Aapji geniin pane geniin nminwendaan wiya ngoji nakmagak, nakwe intemgak. Aasnaa wiya dam me sochge si me gom nakwet. Geget ni znagad, znagad wiya maajtaad, wiidookaage mii pii ezhwebak. Aapji shko gaa nishisinoo wii-nbwaachidwin. Gbagosenminim ji-mnwendaagziyeg kina. Miinwaash ga-waabminim ngoji geniin paa-nbwaachweyaang jiingtamong ngoji. Nii-paa-nbwaachwemi go. Miigwech gdininim kina. Ahaaw, miigwech.